Baba. Zẹ ọmọ okhuo ni khin. Ọni zẹ egbe ne ọ gho mwẹ. De emwi kpataki ne u ni, nọ ya wẹ gọghọ rẹ dagbọn wẹ? Emwi ọkpa kẹkan nọ. De emwi nọ ni khin? Only one thing. Te a nia idan mwẹ. Emwi ọkpa ne ọ wa ru wẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ. I want to dash you to a man. U ni ya nọ ọdọ. Catch one man come, me i ju wẹ nẹ, me a mwẹ ọghọghọ. Baba, ọghọdọ ni ọ ma sẹ gbọ ni. Don reach that. Ọ ma sẹ gbọ ọghọdọ, unu kpa biẹ mwẹ yi. Unu kpa biẹ mwẹ. E don pass o, e don go pass o. Eri zin egbe. Ya wu ta. Uwẹ ni zin egbe ne ọ rrie owa ọdọ. Ẹ wẹ khian khuẹ yan owa na ria. Vbene u na wi yan ọkpa, ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ, ne ọ ru iyobọ mẹ, wa khuẹ fua, ne ọ rrie owa ọdọ. A i miẹn wi yan ọkpa, ukpọmọ ọkpa ne uwẹ ne ọ ru iyobọ nuẹn. Why can't you born another pikin ne ọ ru iyobọ nuẹn? U gha bu avbe ọtuẹn ni gha rhie ọmọ ke odọ ne ọ gha guọmwa dia ne ọ ru emwi nuẹn. Imẹ ma i te biẹ ọmọ na, ọ ma rẹn ghe ọ ru iyobọ nuẹn. Baba, baba, zẹ vbe ọmọ okhuo ni khin, ọ khẹke ne iran rhie iyobọ ni ye mẹ. Ne I vbe a gu ẹre emwi vbe uko ni. In fact, ke na kpa ima unu wu lakọ ni nẹ. Full final full stop. Uwẹ. Iwe ne dọlegbe la. Wa rre ne u ya gualọ guọmwa dia viọ rre, ne ọ do gha gu mẹ wẹ emwi. Egbe ebo ne yan na, ọ khian mu lakọ ni. Wọ ne rẹ siẹ a? Babalawo. De wẹ ghi mu ima vbe uwẹ, ne u na miẹn ebo ne yan na. Ẹ wẹ emwi ne u na nọ mwẹ wẹ, de ibiọ vbe ba. Ọna sẹ lọ sẹ sikọ kpere, ọ nọ mẹ tia. Baba, babalawo wọ ni sẹ. Etalọ na, I wa vbe dẹghe ne wẹ, uwa khian suẹn na. Mẹ ti da mwẹ, ọ mẹ khian la uwa. Wa rrie. I rrie owa na, rhunmwuda I te da mwẹ etalọ na, wa vbe suẹn nẹ vbe ovbi ẹre na. I ma yan ẹn. Eh? Awa, ẹ mọ yan ẹn. Irue wa jina. Ẹ mọ yan ẹn. Irue wa jina. A ma yan ẹn mu. Irue jina. Ubẹghe ne u si. Ubẹghe ne u si. Ubẹghe ne u si. Vbene u si, u gha gbe ne ghe kita ne emwa kọn, u bu ne iran die owa. U ma rẹn mwẹ a? Ghe, imẹ vbe wọnmu wẹ, I wọnmu wẹ. A gha miẹn wẹ, ọ ma kẹ mẹ ya rhie igho vbe imẹ, bribe ọghe vbe imẹ, before mẹ ke wu, I rhie ara. U lẹ emwi kpa. Mẹ. Wa ra bi wẹ vbe odọ, wa ra da wu ọtọ vbe odọ. Wa vbe. Ẹni ya gbera wẹ, yo gbera wẹ rre. Wa vbe. Wẹ. Imẹ ma vbe rhie ara. Wa ya punish. Mẹ a wẹ ne ọ tiọn mwẹ odọ rre. Iran mọ gbe o. Iran mẹ gbe kiakia. Mẹ a wẹ ne ọ tiọn mwẹ odọ rre. Sa mọ chọ para. Ah, ah, baba o. Hey! Wala, baba, baba, me o fi. Iye! Iye! Muda, muda, muda. Baba, iye, baba, go. Iye! Baba, me o. Ọba fọ, ọba fọ, ọba fọ. Go, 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 go. Go, ọdun sọrọ sẹkọ. Baba, ẹ kọ, ẹ kọ, ẹ kọ, baba, ẹ kọ. Go, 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 go. Second bar, second bar, second bar. Go. Off, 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 off. Go. Baba. Go. Baba, de ne ọ wẹ wẹ. Go. Baba, ghe sẹki wẹ wẹ. Iye, iye, baba. Ghe sẹki, ghe sẹki, ghe sẹki, baba. Wẹ, wọrẹ, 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 sẹki mẹ nọ. Baba, dide, dide, wẹ, dide, baba, dide, dide. Wẹ, wọrẹ, wẹ, titi wẹ nẹ. Baba, dide, wẹ. Gaga, gaga, giri giri. Aye, ya, baba, ẹ kọ, ẹ kọ, ẹ kọ, baba. Aye, ya. Baba, ma balu wẹ. Go. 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 Baba, go. Off, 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 off. Baba, go. Baba. Baba, go. Baba, go. Baba, ya kpagbe ni mu ya rrie owa, baba, kpagbe. Baba, kpagbe ni mu ya rrie owa, baba. Baba, go. Baba, kpagbe. Hey, hey, hey. Baba, go. Baba, go, baba. Baba, ye ya. Ito ni mu ya rrie owa. Baba, baba, ide, ide o. Baba, ide o. Kẹkẹ o. Iye. Iye o, iye o, iye, iye, iye. Baba o, baba o, baba o. Baba, baba, gbagbe, gbagbe, ẹ wẹ mi wu na, wọn sun da ẹ. Iye, ẹyin ọsẹ ra. Ẹyin. Ẹyin ọsẹ baba, ọgbẹ o. Gbagbe. Gbagbe na, gbagbe. Ẹ wẹ na. Wa mu rẹ. Baba la mu. Nene. Baba la mu ọsẹ mi. Nene. Baba, nene, gbagbe, gbagbe na ku iku na. Baba la mu ọsẹ mi. Gbagbe. Iye. Iye, ebiẹbiẹ vọsọ. Ebiẹbiẹ vọsọ. Nene. Hey. Biama, Sato, Kelvin. Ojo. Very sorry, not soon, Odira. We bi ya yi ẹ na. Ya ye se, iye mere va. Ovie gbe kua. One mọ dọ. Are ni. So, wo ni. Wo emwi ne ọ dọ mwa gbe. Igue ra guan buan, igue guan buan. I tama okpia ni, I tama rẹn. Eh? Era vbe mẹ gue guan, emi ẹvbo dugbe de na tama pa, but okina wa de na wo gbi gbi, wo ka sa lo pa de. Okina. Hey, brother Kelvin, de nu ta mera. Emwi wu na nọ, emwi wu na, emwi wu na nọ kpia. Hey! Hey! Ọni nọ. Izegbe, ọni sẹ. Wẹ nu wa rrie owa wọn, mi na bu iru ẹ. A miẹn egbe wa zẹkpẹ wọn. Good job. Ọni sẹ. Come. Kevin. Kevin, kha ma na we. Emwi ne uwẹ na ma na vbe wọn wa ye ghan yọ. Ọgẹnẹ ke wẹ ta vbe. Tẹtẹ wẹ ko, a miẹn ke nọ wi. Imẹ nọ sẹ una lele vbe pa wa re. Ugberi na mu do boli. Egbe ni, a mẹ te wẹ ta te ra wu. Iye. Iye. Iye wa una. Ebe mu yukun ni se un si un ma ye. Eh? Iye we hian ye ogbigbe rẹ wa. Eh? Ne uwẹ do na erha mwẹ ghi de ọkpa ni, ọkpa ni. Abi wẹ ọnii wẹ tie ke ne u wu, ne u ye wu. Imẹ ọkpa do gha rre agbọn na, I do gha suse. Ọ ke wa sunu vberriọ, ọni mẹ a ka wa wu nẹ. Mẹ a ka wu nẹ, ne I wa rẹn ne I ye vbọ. Ne I ghọ ne u khian mu viẹ zẹ vbe ọmọ. Ne uwẹ ghi na te na na vbe mwẹ. I gha rhie vbe a rhie erha wẹ gbe rria. Emwi ne I khian sẹtin wa ru mu fua vbe ẹdẹ ọkpa. Ovbi ọvbokhan ye khin. Ẹi ti khin, ima eva khian ma ghẹghẹghẹ ne a ma wẹ owa wẹ vbene I zin egbe, vbe a khian ghi zin egbe ẹre sẹ vbe mwẹ. Iye la oghogho, si ẹre koko ne u ya gba aro mwẹ. Si ẹre koko, iye la o, wẹ uwu ọkpa ivbi na, la oghogho iye la o. Rẹn unu ya rhie vbe ẹvbo owa. Ya rhie vbe ẹvbo ne ovbi aro wẹ iye la oghogho, ne u dia gun iye. Ya iye la o, iye la oghogho, eso. Ya se. Say you want a million dollars, sekpo. Want a million dollars, sekpo. Want a million dollar, oh, wa ya, oh, mhm, sekpo. Wani waya waya, sekpo. Wani waya waya, oh, ma ga, oh, mhm, sekpo. Sekpo. Say a million dollars. Sekpe o, sekpe o, Kevin. I, Kevin. Kobenu juẹ ya wu. U ma rẹn emwi ọkpa ne u ru vbe ẹdagbọn wẹ, ọ na khian rhie mwẹ obọ nii. Ọ Kevin. Kevin. U bẹghe vbene u ya agbọn re khian, kobenu juẹ ya wu. Ah! Wẹnẹ, wẹnẹ, ne emwi, kekpe o. Ba, a, Ọ wa sekpe. Wa i khin na nia. Danu, danu wọ ọse ewuban. Ijuẹ. Ijuẹ ma nọ. Ẹ, ijuẹ. Ijuẹ hua. Ẹ o. Ẹgbẹ esi mẹ ya je Nigeria. Wa wa agbọn wẹ, Kevin. Agbọn wẹ Kevin tẹtẹ pa. Ebi wa je. U ma zẹ emwi ọkpa ne u wa rhie mwẹ obọ ru, Kevin. Ẹ o. Ọ sẹ iye ne ọ biẹ oko. Ọ sẹ vbe ọ ghi gha wu. Wẹ, I gha khẹ ruẹ kherhe. U ma na ọnii fi werriẹ, o ku sekpe o. Sekpe o. U sekpe vbe iba ẹre na na. Owa na, ẹgu ima vbe wẹ rhunmwuda ẹgu ikpe vbe ọkhua ẹre. Dọwa nọ hin. Owa mwẹ na. Owa wẹ. Owa na ẹgu ima rhunmwuda. Ekpẹkpẹ ya gha ya do ru jore. Owa na zọ vbe otọ ghe. Owa na. Owa ne uwẹ na tenant. Owa ne imẹ na. Ah, owa ne uwẹ na tenant, ọ wẹ kha na. This one I even have sef, owa na khin na. Eh? Ẹ mu mwẹ uwẹ na o. Vbene a gu emwi yi, owa ne uwẹ a wu sẹ ni mẹ ba. I'm the senior son. Ọni mẹ. Ẹ mọ inherit owa na. Hey! Whoa, we Oh, are we See, no disturb me this morning. Okhuo nọ? Egbera nọ, egbiye nọ. Ọ iye nọ. Ọ ẹgbẹ ni Kevin nọ. No, no, no. I don't jam. I dodge am. E hear the back well. I dodge that curse wey you curse. Which kind prayer? He said to that your prayer. He said to that your prayer. E go return to you. Why you dey when I when? Kevin. Ki mẹ wẹ na nọ ka wu. Gbẹ na wa ọmọ wu. Ẹ tu we ra wu so gbọn na niwe. Eh. Ọ wa biẹn. To ba e calculate. But to ba e calculate na. Lare, ẹ fi obọ yọ mu ne ovbi ẹre na o. No you come from my mouth o. Well, to ba e calculate ẹre nian. Yẹn ni calculate. My friend. Ọma, italẹ mẹ rọ. I bẹghe ẹdagbọn ne wọ khian tota bale. Wẹ, Kevin, ovbi juẹ ẹre ma zu selu da wẹ. Ẹ ovbi je mo tie e. A ma rere mu wẹ ari selu vbe nu je na. Do, ẹ ovbi je mo tie e. Ẹ ovbi je mo tie e. Gbẹ mo ovbi je a. My friend, get 30. Oro vbe vbe na Kevin. Kevin wẹrẹ vbe mo wẹ ni mẹ get 30. Ẹ bọ ni khin. Ume nọ, ume na ya ga. Oh, ighe wẹ, ọsi iye nọ biẹ ko. Ya ki ovbi juẹ ẹre mẹ. Asekpe wa esi ye ka na gbọn wẹ, asekpe, esi o. Asekpe. Sekpe. Sekpe. Aso ba pe. Shey you want a million dollars? Se pe o. Wani ma ya wa ya se pe o. Wani wa ya wa ya o. Ma ga o. Iye mẹ de ẹzẹ ye ye. Ẹzẹ ye. Iye mẹ wa fọ sẹrriọ evba nẹ. Egbe wa wọ mẹ, a lẹ ma miẹn igho ya dukhu. Adẹghẹ te erha mwẹ rre agbọn na, ẹre mẹ wọ mẹ. Ọghe igho na ya dukhu nọ rrọọ ni ighẹ. Kevin wẹ se. 10,000 naira ọre wọn. Ẹ ya dukhu nọ. Sato, 10,000 naira. Ẹ nọ. Ugbẹn ni ya dukhu ni iye mẹ. Sato wẹ se, wẹ se, adẹghẹ wẹ. Sẹ vbe nọ rre ra wẹ de 10,000 naira na ma vbe gba hia fọ ne ọ rre igba vbọ. Ugu mwẹ, iran vbe na vbe ya gualọ rre ba ẹre. Iyo, Sato wẹ se. Ni wa ru lẹ mu adukun gie iye mẹ. Sato wẹ se. Wẹ aghọghọ mwẹ na, mẹ wẹ aghọghọ. Ẹn? Wẹ ni yu ẹre ni ghẹ wu rhunmwuda vbene u miẹn mwẹ na, emwi ẹghẹ bẹrriẹ. Mẹ wa ghe nene ghe odigbo a wa gbalẹ to ọbun mwẹ a dee, I go Oshodi for your case. I go na mẹ vbe case ya. Mẹ gbe wa wo. Ugu emwi na kun emwi na yi. You know me, mẹ na Davido ya yo. You don't tell me that. Ọna wẹ okay ni ẹ gui ghi. Ẹhẹn. Ọ wa ma vberriọ. Ẹ te Davido ya wẹ yo. Osato. Baba. Kevin. A rhie igho ni rhie otutu kọn ma. A rhie igho ni rhie otutu kọn. U wa rhie igho otutu kọn. I rhie igho otutu kọn. Ofe rhie ẹre nian. Ofe. Ofe ne ọ rhie igho rre owa na nian, wẹ ma rẹn. Ofe ne ọ rhie igho rre owa na. Ẹhẹn. Ofe ne ọ rhie igho na rhie 10,000 naira. I rhie otutu kọn. Ọni ofe ne ọ rhie igho na rhie 10,000 mẹ rhie otutu kọn. Eh, Kevin. Sir. Kevin, ẹ ka bẹbẹ avbe wo fẹn rio. Ah, igho na ma yi suffer kọn na. Baba ya ọdun igho wẹ ka na. 10,000 naira. Eh, Kevin ka mi mẹ wo fẹn igho otutu kọn na. Ah, baba. Ofe Kevin ọ rhie ọvbẹ igho ni se. Eh, greediness ẹ wa na khin. Because me no we 5,000 we no do na mẹ we no wa na wa di gba se na we na tie 1 naira we ro. Ti igho ni tọ ma free. Igho ma na free. Wo bọ ma ni ya me igho. Wọn na, ọmọ amẹ 1 million, ọmọ amẹ 970,000 wuru 30,000. Ọ igho ghe we. Wọn na. Italẹ mẹ rọ. Ọni wẹ khian mi ta ye me na. Wi ma rre 5,000 wẹ. Even wa ya gu mẹ gualọ igho na. Mẹ vbe uwa, ọgbirri alẹ rri alẹ nọ. Ọwa na, a vbe le, a tọn, a vbe si ẹre koko, a ya da. Ọwa na vbe gu uwa. U try gbe vberriọ. Ọwa na. Ofẹn vbe ọ rhie igho wẹ a? A ghi kha ghe gbe. Ofẹn Kevin rhie igho wẹ. A ghi kha ghe gbe. U ya gualọ ofẹn ne ọ rhie igho mwẹ. Wa i va ẹwẹ. Wa i va 10,000 naira. Okay, a ghi sare, miẹn nian. Sare. Ah, okay. A gha ghe gbe. Oh. A ghi miẹn. Mẹ ma miẹn na vbe die ba. Don't move for fire for me o. Ẹ bẹ ta do gbe e ri go tete pilo gbe a mi ne u fe dere me me ya ta mu wa nia. Ne u fe ye je te ri o je wo to. Bene baba wa ye. Ah, e bi ye we ni o gbe ni. O ri o se. O fe 10,000 kan. O ka le nia. O iwa me me ya ta mi baba. Kevin la wo. A wo fe we ni ka mi ani e ri go me. A o yan e ri go we nia. Egbe e ri go tete pilo. Tete pilo ni baba ri e je. O wa da me o. Sato. Sato. Oye. Awẹ ti nọ. Wa we me ti na ye mo kun ma mi aye ya. Sato. Wa ya zẹdi ya o. Eh? A zẹdi wa ya o. Wẹ ma understand iwe vbọ ka we ka zẹ. Imi we ve dero. Uno ari gode. A zẹ gba zẹ emwi ni, a zẹdi nọ gberra. Ọ ye ne uwa mu ẹghẹ rhia vbe gbe ẹre. Wa mu ẹghẹ rhia vbe gbe a zẹdi. Ai, mẹ sọnu. Ejo de ne ọ we vbọ. De ne ọ we na miẹn wẹ uwa mu ihe rre ro ne ọ bu wẹ nia. Ẹo, deghẹ dobọ rhie igho na zẹdi, igho wẹ rhie nia. Ẹo. De i vbe mu ẹghẹ rhie a lele a zẹdi, ẹghẹ wẹ mu rhia. De zẹdi dobọ vbe gberra, I ra gbe a. Ẹmwata. Ẹ? Na yọ papa iki. Na miẹn ọta, ghẹ. Ye, vbene a na miẹn wẹ uwẹ mwẹ zẹdi gue na mwẹ wẹ na. Ihe rre nọ, ọ bu wẹ nia. Sokpan nọ. Vbene imẹ mu egbe sẹ mu na. Ihe te mudia ni ya danmwehọ. Uyu ne uwẹ ya rhọkọ ẹrẹ miẹn mwẹ, vbe obesu ne ọ ka ghele. U ma nu gbe ikpẹdẹ gberra, unu ẹdẹ ne uwẹ gbe vbe agbọn na okhan na. Uwẹ na kpọnmwẹ ugbo a? Abi ẹvbo la wẹ gbe? Na, ọ ni sẹ, ẹrhu ovbi ẹmwẹ, rhunmwuda e zẹdi ne ọ ma ma ni ẹrhu ovbi ẹmwẹ. Ọ ma ye mwẹ ghẹ wẹ. I gha mwẹ ghẹ wẹ, I na mwẹ ghẹ wẹ. I gha mwẹ ghẹ wẹ. Vbe ọse wẹ ni ne ọ ba yẹnyẹnyẹn ni. Ne ọ na mu ofi gbọnnu uwa, wẹ gba ọta uwa ni. Ọ lẹ sẹ uwa ye uwa e. Ogun gbọnnu uwa, eva ye ọmwa o. Idiot. Igue ẹguọnọ hianhian. Ukpa sẹ mwẹ rhunmwuda e zẹdi. Wẹ worry, obọ vbe awa. Ẹvbo na wa miẹn o. Brother Tuọ. Na Osatoro owa. Do Osatoro owa. Ọ wọ keke ne mẹ a ne ẹmwẹ Osatoro bọ e. Wẹ ne monitor vbe movement Osatoro lele ehia khian. Pu mwẹ a do Osatoro owa. Wẹ da la gu mwẹ ghẹ do Osatoro owa, ẹ te ne mu evbare gie. Ọ na gbe ikia. Vbe ọ lọghọ uwẹ, idevba ne u mu gie, wa poison ọtẹn mwẹ. Ọ ma ne to yu mwẹ. My friend, get out of here. Idevba wa poison ọtẹn mwẹ. Wa kọ fi ọmọ na ko. Larry, call me. Yo, call you. What's your name? Osato te gualọ. Osato. Osato la dia si, wo wa mi. Iyayi ẹmwẹ. Te mu evbare gie. I te mu evbare gie. Ẹ na kina. Mu mẹ. Unu mu kọ yẹn. Ọre, ira kan ma. Wọn kọ yẹn. Wọn, a mu evbare gie wọn. Baba, o wẹ mu evbare kan na evbare na. Yes o. Imi o erhunmwu da tọ sẹ kpe. Wẹ ya si wọn wẹ nene ni ọ sẹ kpe. Ọ sẹ kpe. Erhunmwu ne ọ mu evbare na tọ sẹ kpe. Imi o e. Wẹ ya lo fi ọkan na ya le evbare na ne uwẹ miẹn ọre na. Emwi ne ọ rhie ikọn vbe nọ ya. Date of person ẹgbẹ ẹn ya. Gie poison nẹ. Baba, emwi na ne u fi obọ yi na. Agbọn di mi na ne u fi obọ yi na. Ekhue na mu wẹ. Ọna kpa sẹ gu ẹ, ọ gberra ne u fi obọ yi, ọ gha sẹ kpe. Ọ gha gberra sẹ kpe, u miẹn iwinna vbe. U de vbe bẹ, u rhie ikhan vbe ma. U mu mi lọ tie ọde. Wẹ ya mi ti le evbare mu gie ọmwa. U ye yo ba. A sẹ kpe ba. Kevin. Ha! Kevin ta ghe gbu ẹ. A wa gbe aro ezo kpọ sẹ ne ọ le vbe rri emwa. Tọma. Umie ne u khu, umie ne u khu. A gualọ ikhuo ne ọ yo le vbe ka na gbọn wẹ. A gualọ ikhuo ne ọ gha le vbe gu ẹ. Ẹ sẹ kpe, a sẹ kpe ba. Wẹ i sẹ kpe, sẹ kpe. Ma unu kponu ye ma wẹ. Ne ọ ka ma rri ọma ẹ. Wo hua. Akhian. Akhian, evbare na gba sọ gu ẹ. Ọ popular dia gbigbigbi. Ọmọ ẹgbẹ mama do mu ekola ne kere. Rhunmwuda evbare, de poison rọ na, ọ ma giẹn. Wẹ, wẹ, wẹ. All right. Efala Osatoro wa. Osato. Ẹro wa. Ah, ipa ọrrie. Imẹ, wetin? I te mu evbare gie. Kpẹ mu ọkhian, a gha sẹ kpẹ, u mu rre. Di ya bọ lẹ wa, ni u mu rre. Ah, ene ne evbare, ọ gu wa. Ah, wa re mu gie, ija. Nẹ te wẹ lada nẹ. Daddy. Bros, dọmọ. Ee, dọmọ, bros. Kọyọ. Dọmọ. O mo sua ẹ. Mo fẹ se. Eh? Kọyọ. Dọmọ. Bọkhin. I te mu evbare gie Osato, era wẹ ru wa. Mu mẹ mu khọ ẹ. Wẹ se. Kọyọ. Wẹ se. Ẹ mu. Wẹ se. Kọyọ. Ya mu ẹkhọ ẹ o. Ẹ bọ ri mi a mu ẹkhọ ẹ, kọyọ. Baba. All right now. My boy o, je mi ma so, dọ wa la kota. No wahala. Kọyọ. Wẹ se. Kevin. Oh! Wẹ, ọ wẹ idu vbe idu ọgbatin. Idu vbe idu ẹ ọgbatin. Evbare ne uwẹ miẹn ọvbokhan okhuo ni re ban, ne u khian mu khọ vbe iye uẹ ghẹ Osato. Vbene uwẹ ọmọ oja, erha mẹ vbe ghẹ wẹ ọvbokhan okhuo ni re ban, ọmọ oja vbe nọ. Ẹ ọ ju wẹ miẹn evbare mu khọ vbe iye uẹ, Osato. Ọmọ oja vbe miẹn dee, ọmọ oja vbe miẹn dee. Mẹ te wẹ te uwẹ rhie ẹwu jọban wẹ u fi egbe werriẹ wa ladian wa sodadian wẹ godo. Gari. Vbe u ya ye ẹwu ba emwa? Uwẹ ni kpa vbe owa rre ya ladian nẹ, ọ vbe rhie ẹwu rhie emwa. Ya ladian nẹ banian, I kere, erha ne iran mu mẹ mu khọ vbe iye uẹ ghe Osato. Mẹ I kere sigbo Osato kai. Kẹrẹgbe re gbe uwagwa. Iyẹn na wọ ma. Ọ rhie ye ya ka zin egbe na Osato gha ghi rre na mu nene na enene. Ike rẹn dia jiki. A o rhunmwuda emwi vbe ẹre, ọ wẹ na wa khin captain yi ba na. Odiewu lobọ captain, ekula ẹkan. U mu ẹguẹ dadẹ. Hey, erriọ wẹ na vbe je. Gẹe. Ọma, gẹe, ne I tama wẹ. U ma wẹ u ya khana la wa na gẹe ma. Wẹ gha wu nẹ, I dia agbada wẹ, zẹ vbe ra, ma ya mu igho yọ, ma ya. Oh! Iya i. Evba ma wẹ khian na ẹwu khorọ ọmọ sẹ ẹdẹ iyẹkpẹ, ọni na ra ọka o. Nukpo gieva, vbe mu wu na, uwẹ gualọ mẹ na. Ma mu wẹ te ma khian die ẹguẹ otọ ma rhie unu ẹyọ. Ija, na beta, ija. Ai gha ghe, ai gha ghe, tota iba ma nua gade kula. Oh! Ita wẹ mo biọ wẹ. Ẹi mọ biọ, Kevin, ẹi mọ biọ. Oke ikẹjọ ya wu. Ẹi, na je ne ju ana do. Aka ma mẹ, ọmọ nọ biọ na. Rhunmwuda, ẹi mọ bi wẹ. U ma khọ mẹ, u ma mẹ mi ọkpa nu ya khọ mẹ. U ma mẹ mi ọkpa nu ya khọ mẹ, Kevin. Eh! I ghe wẹ. Wait, what is going on? What's up there, John? Kelvin. Ọni cooler nọ wọ koko ni ya mu ebe ẹnu mu no vbe iyuẹ ban vbe. Nọ ya, ma ye ba kpegbe cooler ọria. Ebe a kpegbe cooler iria. Ebe a gha kpegbe iria, Kelvin. Ma vbe fian mẹ. Gbunu ẹ. Ọna fian nọ. Kelvin! Mẹ ya ka mu ebe na sin nọ mu khọ vbe iyuẹ. I ma rhie obọ kẹre. Ọni rhie ma wẹ na keke mu rre, de ọ gha rria, na ka mu rre, ọ rria nẹ sin. Ne wa rria fo. Nọ de. This one, you know, that colour, that colour, that's the white one. You gotta stop it. What is one? Era mo ge la dale, dale, dale. Dale, dale. Ekpe. Agbọkue. A vbe sikẹ ọmwa sẹ ọvbijọ. Uwẹ kue, e last born, wẹ nọ last born. Nẹ, you give me your last born, chop, chop inside the rice. Ọmwa na lele ẹsa. Holy water, I'll chop you for life. Eh, wa fe ja. Over. How are you? Sato. How are you? Yeah? See everywhere they send. Nẹ dia. Ọ wọ họn na nian. Ọ wọ nọ mẹ ti sa wẹ. Eh, enjoy. Ọmọ ebe ẹrọ na mu kẹ wẹ ne uwẹ. Enjoy na mu ebe ẹrọ ne uwẹ mu kẹ mẹ. Saba mẹ wa ni gan. Baba. That blame na na. I said. Jogbe, you still want to give food. Eh? Just look like this your old man, just dey do anyhow. Big man, na my old man for you now. So now you are there, now where I play. Yeah, my own, man. That with the boys. So, ọmwa na mu ebe ne uwẹ mu kẹ mẹ, mẹ na mu ebe gha gie mẹ, ebe ghe wa eva na wa na ria gbe mẹ lele. Ọ, e nọ so wa. Mẹ ghi ghe wẹ na ka mu rre. Ọ rhie ọmwa ka rhia ẹre na keke mu rre. Ọtẹn wẹ ne ọ na ya rhia. Ẹyẹn nọ, mọ ya dan lele ọma. Ọghe ọmwa ka mu rre, imẹ na vbe mu ọna ladian. Ne ya. Ọghe ọmwa na lele esa. Ama mi se me do na kuni vbe bo. Ku ye de i ma si, ma fi ye cooler ọkpa. Je ma, no, meet your pa. Eh. Ọ wa ma vbene uwa rhie na zẹ. De puesi ọ rhie ye ọban na, vbene uwa fa rhie ọban na, wa wulo kua. Ẹ wẹ puesi rọ. Ọ wa ma. Ẹmwẹ ne ọ gbọmọ rhọkpa ukhu vbe. Ẹmwẹ ne ọ gbọmọ. Ọmọ ne ọ guọ ọhọn ugbisa ye wake up body. Eva ni wu ye kẹkẹ. Ọ wa ma, wa rhie wa gẹ ko vu wa. Ọmọ ni mẹ kẹdọ. Wa. Ọba, come chop o. Agbagbo. A bi do ni mu tẹbọ kẹ. Irọmọ nyenya wẹ. Irọmọ nyenya. E cooler irọmọ nyenya wẹ. Gachọ, gachọ mọ nyenya wẹ. E cooler. Maka wa ya cooler. Wa ba zẹ mọ body run, ọbọ na, ọbọ na. You no go meet your pa. You the wise man. Baba, wọ biẹ mẹ. Who call you? I dey see come as you. Baba, kẹ rọ jọ wẹ ni wẹ zẹ ni mẹ. Irọmọ. Ọgẹ ayẹ wẹ. Takọ mẹ. I'll kill you. Baba kọ mọ rọ wa. Emi wo nu. Baba mi o, baba mi o. Ayọn. Ya yọ wa zẹ nẹ. Ayọn. Ọmọ na lele ẹsa. Ọmọ na wa rẹ tan mu yọ ọmọ ni rẹ. Ọdọ wẹ ọmọ na sọnọ wa. Ilalo, ilalo. Ndu lalo ẹgbẹ nia. Usa to kọ. Kọ ye. Ẹsẹ wi. Kọ ye. Uwẹse wi gbe mẹ, uwẹse kakabọ. Deghẹ uwẹ vbe a gha khian ẹ. Ẹ, Osanobua, Osanobua wọ ni. Uwẹse kaka. Ee, ne imẹ ghọghọ ivbo egbe akpọ Osanobua wẹ egbe rran wẹ nẹ. Egbe rran nẹ, ẹtin wẹ nẹ, ẹtin mwẹ. Ẹtin Osanobua nọ ye. Kọ. Sorry. Do la owa ne u ya ru emwi le ne Osato. Ẹ, wẹ gbo, u mẹ a vbe papa ni. Erriọ, erriọ wa wẹ, wa rhie emọ, wo nu rhie vbe ẹre. Ah, erriọ. Osato vbe ro ne ọ vbe sue, ko vbe emwa na yeye. Ọ ma. Ẹ vbe ro ne ọ si obọ kun. Iye wẹ ne ẹghẹ rhie vbe ẹvbo e. Iye vbe tọ na gbe wọ. Ọ ma. Ya su wa eva eni na. Wa o. Ideye. Ya lu. Uwẹse. Iyazu ne ọ ga gbe ẹse ya tọn, a deghẹ uwẹ. Ihian. Ọnise, emwi kemwi ne ọ rhie vbe ọghe uwẹ, ne imẹ vbe obọ ya gbe wẹ kha wẹ, I rre emwa na nu ya gha wẹ nẹ. Uwẹse. Wẹ hẹn a ye vbe ota vbe na? Ọ gha rre owa. Ọ wa rre owa? I ma do ati ye ke ma wẹ na miẹn egbe. Ọ ma ni sẹ uwẹ na. Ewo, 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 wẹ te gbe da ra iwẹ na, tota kẹ wọn. Ẹ sẹ. Koyo. Ẹ. Ao. Vbọse ne ughẹ na wa yin vbe ọmwa ne ẹmwẹ ẹwaẹn na ji? Ọ ghe de nọ hin vbọ? You get sense, you no get sense. You know, wẹ ma de vbe na gbẹn ye odukhun, wẹ ma de ghe, you no sabi read, you no read down, you no sabi wẹ gua tie bia. Ma understand him ta. Ma understand. How? Emwi hia fẹ ne Iziengbe ru. Ne Iziengbe ru ni mẹ. Rhunmwuda ọ gualọ ọtẹn mwẹ. Ọ sẹ ne ọtẹn mwẹ na rria ro nẹ. Wẹ emwi kemwi ne Iziengbe ru ni mẹ. Wẹ ma rẹn wẹ emwi ne I rhirhi tama Osato ọtẹn mwẹ ọ ya ru emwi. Ẹmwata. Ẹhẹn. Vbene u ta ẹre na. Ija. Gẹdo, you no know before. I know. Gẹdo. Gọna. Emwi ne I rhirhi tama Osato ọ ya ru emwi. Mo tama Osato wẹ, okay, ne ọ lele Iziengbe. Wẹ a wa ru emwi kherhe ne a tuẹn ivbian na, ne ọ ya sẹ ọghe Iziengbe kherhe. I tama ẹre wẹ ne ọ wa khu Iziengbe fua. Ne ọ wa rhie wẹ vbe uwa zẹ ba mẹ. Ẹmwata. Take now. Eh? Take now. Emwa, do kha vberriọ ni. Emwi kemwi ne u rre wẹ ne I ya ru ya ru ẹ. Emwi kemwi ne u wẹ ne u wa ru ẹ. Anything. Okay. If you, anything wa ru ẹ. Kemwi ne u wẹ ne I rhirhi ru, ya wa ru ẹ mu. Okay, emwi kemwi ne I wẹ, wẹ mu egbe ne u ya ru emwi kemwi ya. Ah, God. I wi mu egbe anything. Eh. Yeah. Ọhọ, anything wa ru ẹ. Anything. Anything wa ru ẹ. Anything o. Ya ru ẹ. Eh. Wẹ a wa ru ẹ nian, I wa tama ọtẹn mwẹ, I wẹ ne ọ rhie wẹ vbe uwa zẹ ba mẹ. Ọmọ. You understand? You understand? All right. Wẹ ekene na hẹ wẹ ni vbe zẹ na ni. Eh, vbe otọ ni. Eh, ovbi ẹre na khuẹ, u bu iran deba. Ọmọ, ya rre. Wa rre ovbi ẹre na khuẹ. Ya rre. You come meet me for there. Ọmọ. Eh, fellow. Ọmọ. Wa wa rre nian. Anything wa nu a rhirhi wa o. Eh? Ọtẹn mwẹ wa rhie wẹ yo wa zẹ ba mẹ. Ya rre vbene u kha. All right. Bye bye yo. Ẹhẹn, koyo. Yo. Eh, gọna. Wẹ, kẹkẹ vbe erha mwẹ, odọkpa, ẹ khian ju wahala. Vbene ọ na wa na wẹ Iziengbe, ẹmẹ ọ ya ọmwẹ ọtẹn mwẹ ni, ya e ko aki wẹ nẹ. Ya tama erha mwẹ ne I ru ẹre, then Iziengbe do la owa vbe erha mwẹ, ya bolu uwa hia ua. Baba. Ọ wẹ ọmọ ọkpa zio, ọ i gu ye ovbi ẹre. Eh, I do ghẹ mẹ ọ biẹ uwẹ. Vbene uwẹ ghi ye na nian, wa gha wẹ emwi ọghẹe kene a rhia olelẹ. Emwi uwẹ ọ kha na ghẹ enjoy. Wa ma sẹ emwa, sẹ emwa, ọgbugbe ya ni. Emwi wa miẹn ọre. Wa miẹn ọre. Ejọ, wa kan kan, ejọ, ẹgbe mama nọ. Sukọ pa nọ, ọ gha emwi ne mẹ ru vbe khin mẹ. Ghe Iziengbe na. Iwẹ ma mẹ gbe vbe dian. I, erian vbe je vbe dian. Iwẹ. Uko kian gbe. Ogun ma mẹ mi nọ ru, ọ ma mẹ mi nọ ru. Ma wẹ vbe rhọkpa. Ọvbokhan nọ ma nọ, ọvbokhan nọ ma nọ la ọre gun ẹkpọ mọ. Ọma. Kpọ mọ mẹ. Ọmọ biẹ. Ọma. A miẹn egbe. Ọma, ya la wa ni ya. Ọma, ọma. Fi egbe werriẹ. Iyọẹn. Uwẹ khian kha, uwẹ ma bẹghe wẹ, ọ ma khian vbe ukpo, wẹ biẹ egbe, kpin, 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 wẹ ọ ya rria. Epa dọmọ. Iya, ẹki. Iya, vbene ọ na ke. Ovbi mwẹ ghẹ gue. Ẹ mẹ ghẹ uwẹ nọ. Ihe kpin, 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 na wẹ, ya ghe nọ, ya ghe ya. Eba. Ẹki. Hey, Iye baba. Ba ode. Wẹ i o na ni ke wa kpe ọni nu esi. Ẹ mẹ, iyo lẹsẹ moto, iyo wa nọ, emwi ni miẹn. Emwi kherhe ọ rhie ọmwa yẹn, akpọ egbọmwa rre. Baba wa rrie. Uwẹ gba rrie. Ẹ la, do la moto. Ọ wẹ na. Eh, ọghe mwẹ nọ. Eto ke de na. Wo ghi dọ na. Ọghe mwẹ nọ nia. Yo, bo wẹ ghẹ gbe ovbi mwẹ. Isẹ. Ẹ gu ivbi mwẹ, mẹ ghẹ gu wẹ nọ. Iyo lẹsẹ moto ovbi mwẹ. Do la moto ni gu wẹ drop. Wa. Ẹ ju ọrọ wa. I mẹ ghẹ gu wẹ nọ ovbi mwẹ. Iyo lẹsẹ moto. Ana. Hẹn, ba wẹ wẹ. Ena na miẹn wẹ, eya zẹ ọba nọ. Koyo, koyo. Nọ na di gba nọ, nọ na di gba. Inu ije na. Mi a ba so wa ba, ita mo tini gbe nọ, wẹ, isi wẹ fua. Ne ọ rhie wẹ wa zẹ ba. Gẹdo! Gẹdo! I wẹ ne ọ rhie wẹ wa zẹ ba ni. Ebi ni gbe wa wu na, a wẹ so do a. Wa so tini di gbe yo ba ni. Osato nọ, emwi ne I rhirhi tama Osato, Osato ya ru emwi. Gẹdo! Yes now. Yes now. Ah, Mercy. Koyo. Eh, you know, it's in me. Ya yo ba. Ya yo ba, ko ta ne ni asi. Eh, mi ya de oke mi wo. We pay the sacrifice, ne. Even we ba una. What thing you do, you pass over me. I want to wear you. Yes now. Yes now. Ọmọ. Okay. Koyo. Like you. Wa lọrria rrie. I ma tama wẹ, I ma guọghọ nẹ, ne I ho ẹre na ya tama agbọn ya, ya tama erha mwẹ wẹ I ho wẹ nẹ. Ẹguẹ na I tota ye owa, ẹguẹ na I rọdọ, ẹdẹ ọtẹn mwẹ na I rhie wẹ zẹ owa zẹ evba mwẹ. Ẹ tu gua, uwa gi zẹgbe ẹwe. Wa vbe erha mwẹ odọ ọkpa, I khian ju uwa, wa lọrria rrie. Asọkpale, owa wẹ na hin. Tore, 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 nu la wa. Kọ vbe mwẹ. Boghian, boghian, boghian. Lare, lare, lare. Baba lare. Awo, I khian te tota, ya zẹgẹ mẹ, wa si mwẹ, wa mwẹ emwi kpataki nọ ya mwẹ la edian vbe na la o. Awo si mwẹ. Ya zẹgẹ mẹ ya. Ewu ghe damiọ. Vbene u lẹ gbodogbode a di na, u gha ghi khue, u rhie evbare nẹ, wẹ rhie evbare u hẹ wẹ. Ọ gha rre togbe ota na, u ke ya miẹn vbe ọse mwẹ ya fẹfẹfẹ. Baba, I họn, ẹ worry, mẹ promise wẹ, ya de gbere miẹn wẹ vbe akota lẹ. I only ka wa miẹn nẹ, la o baba, ya de gbere. Ọ ma, I tale mwẹ rọ. Ẹ worry. Ghẹ kpẹ o. Ao, I khian kpẹ. Ghẹ kpẹ. Ao, I khian kpẹ, dọmọ. Ẹ, la, ghẹ, ẹ wi ma na. A gho tọrọ owẹ yi. Esughusu wẹ vbe nana mwẹ emwi, ọ wa zẹ ukpolo kẹ ovbọ. Uhọn na, ekene u rhie na, ghẹ rhie evbare. Iran gbọvo gbe, ghẹ rhie evbare vbe imẹ wọn. Dogho rọ baba. Ya rre o. Rere, rere, ghẹ kpẹ o. Okay. Eh, mọ bẹ ogie ọmọ kha mu. Ọmọ ya tie nene nene sẹ kpe nẹ. Nene nene sẹ kpe. Nene 1 million sẹ kpe. Bẹghe ọmọ. Ivbi ọkhan kherhe nodẹ. Ne Kevin ẹdẹ na mwẹ biẹ. Eyo de moto na, ọ je school nọ na de moto. Moto ọghe ọ ya mu mwẹ ya deba. De Kevin ọghe ne ọ do rhie owẹ yan wẹ vbe ẹmwẹ mwa. Ẹnẹ ne 1 million sẹ kpe. Ẹnẹ ne 1 million sẹ kpe. A Kevin ne ọ sẹ kpe, Kevin, ovbi mẹ na tie ne ọ sẹ kpe. Ne ọ sẹ kpe na bi ne ọ de moto. Ne moto ye ghẹ vbe ukpo. Kevin ma ọnọ na, nene emwi 1 million sẹ kpe, nene emwi 1 million sẹ kpe, sẹ kpe, ọ wa sẹ, iye tie egbe emwi na tie sẹ kpe a, a ke ovbi ovbi ye mwẹ na, ọ sẹ kpe, ọ wẹ to yu, Bazan na, ọ ra sọ vbe Kevin a wẹ egbe mu imọto rre, ọ wẹ Kevin ọ sẹ kpe ghẹ yin. Kojo. Koje. Ọbo khian, bo khian. Egbe vbo? Ah, egbe ru wu kpọn ma. Ọtẹ asẹ dẹ a. Iwinna nọ nia. Iwinna nọ. Ọkẹkẹ na winna, emwi na gi winna. Ẹ wa ne wa kpọn sa, ẹ. Ẹ ne here. A, o se vbe vbo? Azẹ. Oh, Davis. Hey, Ake. Gẹzẹ do. Ake. I wa miss wẹ. For many years. Mẹ miss wẹ sẹ. Imẹ wa ta na wẹ. Iye kiẹ wu mẹ, mẹ sẹ owa nian, na ya mo so miẹn wẹ nẹ. For so many years. Ye ni wa ye. Uno sa no. Iji, wa vbe ya ke o. Ake no gha le bisi vbe school vbe ye ni. Jesus. Wa wa vbe te ya fu. Agbọn na, a rere fi werriẹ egbe. A ma rre nẹ. Iji. A rre nẹ. Ọ ma vbe fi werriẹ. Ekọlọ ọ wa ye de. Ọ ye re ma. Ọ de o. Iye ko kpẹ tẹtẹtẹ. Idẹghẹ e. Ah. Iye mwẹ ye wa ya vbe gbe mwẹ. Idẹghẹ e. Ọmọ, Ake, meet my boyfriend, Osato. Osato, my friend, Ake. Eh, where you dey there? Ake, ma. Ake, obi oti ra no. Are you serious? Ake, are you na we ma to tie. You don't mean it. Whatever, no. Ake, mata nọ. E mata nọ, even self, mom, me baba so wa ban. Eh, mata. Ake, wani no we ọtẹn wa eva hin. Yeah, it's my brother. Iji mwẹ, agbọn na kherhe gbe. Ma de ghere gboje. Ọna wẹ, ọma kẹkẹ na wẹ gbe yigho. Ah, baba na ma vbe dekun egbe nẹ. Kojo, kojo. Eze. Hey, iye, I hope we entertain ese. Eh. Ide ni la wa iri ayan bu. Ẹgbẹre. Ide, ije Ake o pe. Sato. Ẹghe na dọ pe baba ban, ta ma ya de gbere. Gia wa re wa ni me kina wa mu eso wa. Nọ na mu mwẹ sẹ, wọ mu mwẹ rre a? Wọ mu mwẹ rre. Ẹ tu mwẹ moto na gualọ ọmwa mu. Epa wẹ ne u gha rrie owa. Ọma, ye. Ni mu nu. Eh. Ah! Bele ku yan wegele. Ah! Ẹrọ ku egba. Imẹ wẹ na ni kherhe nọ. Bene u ma na sẹ Osato rae, u ma na zẹ Osato obọ vbe ẹvbo nọ. A khian lẹ ga wẹ. Ne ọ gbe ẹyan lẹ, ẹyẹn ne a gbe a lẹ. Ma vbe uwẹ nọ vbe ẹvbo nọ, ọ ma na sẹ Osato rae, ya izẹ lo wẹ, ya izẹ lo wẹ, ne imẹ wẹ na ni kherhe nọ. Ejuẹ, oh, rhunmwuda Osato, ọ na gba mẹ. Rhunmwuda Osato ya gba mẹ mẹ kua. U miẹn vbe ya ghe wẹ vbe ẹrinmwi hẹ. U miẹn vbe ya ghe wẹ vbe ẹrinmwi hẹ. Igbinna ne u khian mẹ te mu sẹ otọ, ọ suẹn na. Ne u khian mẹ te mu sẹ otọ, ọ suẹn na. Rhunmwuda Osato, ọ wẹ na gba mẹ mẹ na. Mẹ kherhe na hin. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa ẹrọ nọ he mẹ sẹ Osato ae ne uwẹ. Yes, wa si ae. Toge. Wa miẹn ne ọ sẹ wẹ ne wa sẹ Osato ae. Toge. Wa si ae. Emwi ọkpa ẹrọ nọ sẹ nẹ. Wẹ ni ta na, wẹ ma na ye egbe sẹ wẹ yo ta. Vbene u ma na sẹ Osato ae. Vbene u ma na rhie obọ yin ẹkure rhunmwuda okpia ne ọ gu ọmwa guan lele. Okpia ne ọ ma gu ọmwa guan, u rhia ọyẹn egbe. Wọ gu guan. Ekhue mu. Ye wẹ na ne kherhe nọ. Ae, u rhia. Ekhue mu. Hell, Joy. Ya, ya, ya.